بێوی کە هەن و من گەرەکم بیەن بە هۆرامیچ پەنە بنویسوو، جا چی مەسیرەنە مقدارێو مشکلاتێ ئامانە سەرو ڕێ. ئەلفبێو کە بیەن و بە ئەلفباو کرمانجی وارین یا سۆرانی مەشهوورا، ئایا گریاگی وەنە جواب بڵۆوە پەی نویسەی، یا ئیشکالاتێ هەنێ یا پاسە کە وەنە جون. ئینجا مقدارێو سەرو تاریخچەو ئینەیە باس کەرمێ کە ئی ئەلفبا ئارۆ ئێمە ئیسفادە چەنە کەرمێ یا چەنەش کریان و دیوانە هۆرامیەکێ و چێوی کوردی سۆرانی و ئینیشا پەنە نویسیا. ئینە هەر وەڵتەر بیەن یا چێوی تازەن بە نیسبەتو تاریخو فرەو ئەلفبایا، کە پاسە ئەکسەرما مزانمێ کە ئینە چێوی تازەن، ئینە سەردەمی تازەیە، زیاتەر جە کوردستانو عێراقی کە لوا، چاگە ڕیشەش پێکا و چاگە وەش کریا. ئەو وەختە 50، 60 ساڵە، شایەد 70 ساڵە چێوەڵ، ئانە کە دەسخەت نویسیابۆ بە هەر جۆرە کوردی و زیاتەر بە شێوە ڕەسم و شێوە خەتی فارسی بێ. ئا شێوە کە فارسی منویسیۆ. تەقریبەن سابقەی تولانیش نییا، دەقیق مەزانوو چەند ساڵێن، بەڵام هەر چی قەرنەینە بیەن ئی ئەلفبا تازە ئامانەنە، کە ئەلفباو سۆرانی. جا چێوە، نویسەی جە ئەلفبای فارسی، یا ئا شێوە کە فارسی پەنەش منویسا، جە حەرفە بێدەنگەکانە مشکلی نییەنە، تەقریبەن نزیکی بە هەنترینیەنێ، هەم فارس و هەم کورد و کورد بە ئەکسەرو بەشەکاش و عەرەب و، چێوە کە جیاوازی وەش کەرۆ، دەنگەکێنێ کە گنانە بەینو حەرفە بێدەنگەکا. یا ئینەی پەنەشا ماچا موسەوەتێ، ئینەی پەنەشا ماچا سامتێ. بێدەنگێ و دەنگدارێ. هەر پاسە مزانێ ئەوە جە فارسییەنە، ئەگەر کەسێو گەرەکش بۆ کەلیمەیوی، ئی کەلیمەی بوانۆوە، مەگەر فارسیەکەی بزانۆ، ئەوەختە جە جوملەکەی چەنە بزانۆ ئینە چێش نویسیان. ئەنا پەی کەسێ ئینەیە نەزانۆ، ئینە کریۆ بەرەد بۆ، کریۆ برەد بۆ، کریۆ بۆرۆد بۆ. یانی یەرێ زەربدەر یەرێش تۆ کەری تەقریبەن نۆ فۆرمێ هەڵا زیاتەر جە بۆ. کە ئینە نەوع کریۆ ئی کەلیمە واحدێ ئی مەعنێشە بۆ. تۆ بە هەر دەنگێو کە چا سەرەو بنیەیرە، ئینە بنیە بۆ بە بەرەدە. ئینە لابەرە، ساکنش کەرە، بۆ بە بەرد. ئینیشا چا لابەرە، بارەشارە وار، بۆ بە چێوێ تەر، یانی کەسێ کە گەرەکشا جە ڕاوە بلۆ فارسی فێر بۆ، ئی مشکلەشا هەن. و ئی مشکلە، ئی دەردی سەرە هەر بیەن، پۆکەی ئا جەماعەتە کە نیشتێرە، ئوسێ کە نیشتێرە ئەلفباشا ساز کەرد پەی کوردی، ئینەشا سەعی کەردە زاهیر و چەماوە ئی دەنگا بارانە دلێ ئەلفباکەی. جە کوردی سۆرانیەنە، ئیسە ئێمە ئی دەنگێما ئیتر حەرفێنێ، حەرفێنێ. ئوسێ وەڵینێ، مامۆسێ ئێمە دەسشا کەرد بە ئانە ئەلفباکەی بنیارە، ئانە تەوەجوشا کەرد پینەیە کە ئینیشا ئیتر بە سوورەتو حەرفی بنویسا، نەک بە سوورەتو حەرەکاتی کە فارسیەنە پەنەش ماچا زەبەر، پیش، زیر، یا هۆرامانەیچ وەختو وێش قوتابخانە بیەن، سەر، چێر، بۆر. ئی سەرەکە هان، یانی فەتحە، جا پی شکڵە نویسیۆ جە ئەلفباو سۆرانی. مەسەڵەن ئینەشا بە شێوەی کە چەسپیۆ، ئینە بە شێوەی کە چەسپیۆ، ئینەشا بە شێوەی کە ئانە کە مەچەسپیۆ، ئازاد. ئی واوە ئینەشا پی شکڵە تەرجومە کەرد، وەش کەرد. کەسرەشا پی شکڵە نیا. ئی فەتحە، زەممە عەفوەن، پی شکڵە وەش کەرد. ئینە کە مزانمێ ئینێ دەنگەکێنێ، باقی حرووفەکێ بە وەسیلەو ئینیشا تاوا هەم دەنگو وێشا بەر بدا، هەمیچ بە وەسیلەو ئی نیشانەکێن تاومێ کەلیمێ وەشێ کەرمێ. حەرفەکا تەری مەعلووما سابتێن. مەسەڵەن وەرە، ئەگەر تۆ هەر ئینەیە بنیەیرە، مەعنێ مەبۆ. ئەوەختە کریۆ نەموانیۆ، بۆ بە ور. وەلێ وەرە بە وەسیلەو ئانەی، ئێمە پی شکڵە وا حەتتا نامێ خودو ئی حەرفایچە گەرەکشا بۆ، مەسەڵەن ماچی حێ، ئی کەسرەتە ئیزافە کەرد. ماچی بێ، ئینەتە ئیزافە کەرد. حێ، ئانە خودو تەکێ هەروشو زوان چەسپنی بێدەنگی، ئەگەر ئیزافەو ئی کەسرەیە نەکەرد. ئەو وەختە ئینە شایەد ئەکسەرما ئینەما زانا بۆ ئی وەزعیەتە، بەڵام من بەش بە حاڵو وێم مشکلم پەی ئامان، وەختێ گەرەکم بیەن جە شێعرە بەرشوو بلوو ئەولاتەر و چێو بنویسوو. نامێو بنویسوو تا ڕەفیقێ، یا مەتڵەبێو گەرەکم بیەن بنویسوو. تا ئانا کە شێعرێنێ و دیوانێنێ، دیوانێ کە نویسیێنێ ڕاحەتا. ئی ئەلفبا بە هەر حاڵ بە چێو کەم و کوڕیو جە عۆدەو هەرمانەکێ بەر ئاما. بەڵام وەختێ گەرەکت بۆ چێو بنویسی ئیتر ئەلفباکە کاراییش مەمەنۆ. جا وەختو دەنگەکانە، جا دیارا، ئەڵبەتە ناحەقشا مەگیریۆ، ئانێ زمانێ وەنە بیێنێ جە گۆشێو کوردەواریەنە ئەسڵەن مومکنا هۆرامیشا نەزانان. تەبیعیا کەسێو کە هۆرامی نەزانۆ، نەزانۆ چن دەنگێ هەنێ دلێ هۆرامی. و شایەد بەشێ هەر ئانێچە کە هۆرامی بێن بە زوانی سەخت پەی سۆرانی، پەی غەیرە هۆرامی، ملۆ کتێبەکارە چێوێ تەر گنۆ وەرو چەماش. بەڵام ڕووبەڕوو کابرای هۆرامی یا ژەنی هۆرامی بۆ، وەختێ قسێ کەرا زاوڵە، ئەمێ دەنگێ تەرێ مارۆ بەر. ئیجا ئیسە من گەرەکما بە سەرو ئانەیە کە ئاستە کەروو ئیشکاڵش بۆ وەش بینی. ئێمە چی فەتحەنە موشکیلما نیەن، عەینو ئا چێوەیە کە پەی سۆرانی کریان مەجتامێ سڵاشان. بەڵام ئەچێ ئێمە موشکیلما هەنە، ئێمە فەرقما هەنە. جا چانە چەنی، من مەجبوورەنا ئەچێ میقدارێ چێوێ بنویسوو. بەیدێ. بلمێ. بەیدێ، بلمێ، ئی کەلیمێشە مومکین ئینسان زیهنش چەنە بۆ. بەعزێو یادداشتێ کەردێنێ. هەوێ. هەوێ. سیا، سیاوێ. و ئێمە ئی حەرفێنە کەسرەکە پێشکەوە مومکین دریان دیاری. بەڵام چێش ماچمێ پەی ئی حەرفا، پەی ئی کەلیما: بەیدێ، بلمێ، بوەرمێ، بێتۆ. ئێمە تەماشا کەری ئی کەسرە پەی ئێمە بۆ بە دوێ نەوع. یۆش ئینە کە سۆرانەنە هەن. ئینە لاو ئێمەوە فرە کەما بە نیسبەتو ئانەیە کە فەقەت کەسرێوی ناسکا، یێوە خاوەنە. ئیجا من گەرەکما ئیسە فرەتەر باس کەروو سەرو ئانەی بزانمێ ئی فەرقێ چەنی دیاری کریا. ماچۆ بەردێ. ئەچێ ئێمە مشۆ ئینەیچ ئیزافە کەرمێ کە ئێمە ئی کەسرێما دوێنێ. بەیدێما هەنە، بەردێما هەنە. بەیدێ، بەردێ، ئەوچێما هەنە. جە سوورەتێ سۆرانەنە ئینە. ئیجا سۆران ئامان گردی ئی دوە نەوعە کەسرەی ئێمە بە یەک نەوع نویسان، پا نەوعە نویسەنش کە وێش تەعبیرش کەرۆ. هەر ئینەشە پەی نویسێ. وەختێ تەماشاو دیوانو مەولەوی کەری، فرە یا چی حەوتەکە کۆتێن سەر یەک، جە سوورەتێوەنە بەشێوی فرەو ئانیشا ئینە. مەسەلەن تێر. تێر یا سێر. سۆران ئینەیە ماچۆ تێر، ئێمە ماچمێ تیر. سێر، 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 سێر. نێر، نێر. ئی دانێ هەر یەکێنێ، بە شکڵێ یەکی منویسی و هیچ عەلامەتێ مەنویسیش. بەڵام کە حەوتەکە منویسیش، ئێمە لەناو ئی وەزعیەتە بەیدێ، بلمێ. و ئەو ماچۆ سێ، ئێمە ماچمێ سی. کێ، کی. مەگەر کەسێ هۆرامی بۆ بزانۆ ئی تەفاوەتە ئینا چکۆنە، ئەمما پەی سۆرانی ئاو هەر. ئیجا ئیسە نموونێ ماروو کە سەرو ئانەی بزانمێ ئایا ئا جیاوازییە تا چ ڕادێوا. ئێمە کەلیمەما هەنە، پڕێ، یەعنی بەعزێ، بڕێ. پڕێ، بەعزێ، بڕێ. سڕێ، یەعنی ئەسەر. گەرەکم بۆ واچوو جەماعەتێ پەڕەندێ، میقدارێ پەڕەندێ، تەعدادێوی فرە پەڕەندێ، زیاتەر جە یەک پەڕەندەی. پڕێ. پڕێ. ئا وەختە ئیتر نمێ وەرۆ پڕێ. مشۆ بنویسۆ پڕێ. حۆتەکە. بەڵام سۆرانی، عەفوەن، سۆرانی هەر ئینەشا پەی ئێمە نویسەن. وەختێ بە یاگێ مارۆ کە پڕێ، هەر حۆتەکەش چەنی یانی. ئینە و ئێمەش یانی. ئینە چێوا ئێمە وما پەرش بزانین. بەیدێ، بەیدێ. بەیدێ یانی هەم ئامێندێ، تەقازا، مەعنا جارێ تەر تەشریف باردێ، بەیدێ. بەڵام بەیدێ دایمەن یانی هەر ئیسە بەیدێ، تازە حاڵەتو ئەمریش چەنە. بەیدێ پەی جاری ئەوەڵی. بەڵام بەیدێ یانی هەم بەیدێ. بلمێ جاری ئەوەڵیا، بلمێ جارێ تەرا. سۆرانی ئینەشا پەی ئێمە هین نەکەرد. ئینجا عەینو ئیشکاڵی ئێمە چێگەنە جە هینەکەنە هەم مێ وەرۆ، چی زەممەنە، چی پێشەنە هەم مێ وەرۆ. ئیسە ئی کەلیمەی وانۆ بەیدێ. بەڵام هەر کە حۆتش کۆت سەر ماچۆ بەیدێ. بلمێ. هەر کە حۆتش کۆت سەر ماچۆ بلمێ. مێ. هەر کە حۆتش کۆت سەر یانی مێ. فەرقش چێشەن چەنی مەی؟ مەرگ، بەرگ. ئینە فەتحەن. چێگە ئێمە ئینێ هەڵای کەسرێن، کە دوێ نەوعێ کەسرێ جە زوانو ئێمە هەنێ. ئینجا سەرما هین، ناڕەحەتێ نەبیمێ کە زوانێ هەنێ، زوانێ فرێ هەنێ کە ئی حەرەکەتێ فرە زیاتەرێنێ چی نیشا کە لای ئەو هەنێ. بەیدێ با بلمێ. ئانەی بنویسی، دەقیقەن دەنگەکە موشەخەس کەرۆ جوملێوە چەنە کە ئیختیلافەکەش ئاگەنە دەقیقەن موشەخەس. بەیدێ. بەیدێ با بلمێ. با. بلمێ. بلمێ. یا بەیدێ با بلمێ. بەیدێ با بلمێ. بلمێ. هەر کە حۆتەکەت وست سەر بۆ بە ئێ. بەیدێ با بلمێ. بەیدێ با بلمێ. ئیسە ئی جوملەی چەنە، بەڵام تۆ دێتە با وەخت سۆران کە ئینەی موانۆ، هەر پی شکڵە موانۆشۆ پەی ئێمە. هەر ئینەشا پەی ئێمە تەرجومە کەردەن. تا ئی حەدە نەیاوانە ئی چەمو خەمو زوانو ئێمە. وەختێ کتێبە، دیوانەکە منویسۆ، پی شکڵەشا نویسێنێ. وەلی تۆ کە هۆرامینی موانیشۆ، نا چێوێ تەرا. ئینجا بە مرووری زەمانی ئیحتیمالش هەن، هەر پێسە زوانی فارسی، زوانی فارسی جە ڕوێنە کە دەسشا کەرد بە ئەلفبا عەرەبی پەی زوانی فارسی، ئیستیفادەشا کەرد جە ئەلفبای عەرەبی. و فرە کەلیمێ فارسیێ کۆتێ چێرو ئەلفبا عەرەبیەکەی، یانی ئەلفبا عەرەبیەکە سوارو سەرەیشا بی، فرە کەلیمێ فۆتیێ، نەتاواشا بەیا چەنی هینەکەی. سەرو مەسەلەی زوانی هۆرامیچ من جوملە ئەگەر درێژە پەیدا کەرۆ، ڕۆجیارێو ئی ڕەسمولخەتە کارێو کەرۆ کە ئیتر ئێمە ئی حاڵەتەما گم بۆ، حەتتا با واچمێ تا ئیسە نەلەیمێ مەدرەسە هۆرامیانە بوانمێ. ئەگەر زارۆما بلۆ مەدرەسە، هۆرامیانە بوانۆ، بنویسۆ، ئیتر گنۆنە تەناقوز چەنی، ئاخر چی پاسە ماچۆ، چی موعەلیمەکەش پێش نویسۆ. ئی تەفاوەتە هەن، ئینجا پاسە مێ. بۆ. بۆ. با پێش کۆ. تۆ. نۆ. ئینە ئیسە نویسیان، سۆران پەی ئێمەش بنویسۆ. بۆ. تۆ. نۆ. چی؟ شێعرێنە هەم ماچۆ: بەڵام بەو شەرتە مەیلت مودام بۆ. نویسەنش بۆ. منیچ بەو مەیلە دنیام وە کام زانی ئایا ئێمە هەر ئینەنە، ئینە ئەسڵەن موارۆ بە نەکو ئێمە. ئێمە چێش کەرمێ، پەی کەلیماتی وی ماچمێ. جۆت. جۆت. یەعنی یۆ، یۆ. نا، جۆت. ئانە هینی وارد بێ. جۆت. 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 ئینە جۆت. جۆت. جۆت ئا چێوەنە کە ئینە کە بەلویا کۆ سەر، کە بەلویا، ئەوسا هەڵز و پووش و چێوش پەنە هین کەرا، پەنە درەو کەرا. جۆت. جۆت. کۆت. کۆت. ئینە مەعنیشا جیاوازا، یەعنی جۆت، کۆت یەعنی گلێرا. جۆت هیچ، یەعنی جۆت. جۆت. کۆت. ئینە حەرفو وی ئا زەممەنە چی کوردی، ئەمما ئینە فەرقش هەن. ئیجا ئینە فەرقش هەن چەنی وی. پاسە ماچمێ سووک. تووک. جووکە جووک. سەرم ئاشنا بشێ. نووک. نووک، تووک. ئینە ئووە. بەڵام ئی چێشا؟ ئۆن. ئی ئا فەتحەنە، عەفوو، ئا پێشەنە، ئا زەممەن. ئا زەممە جە سۆرانیەنە. فەقەت جای ئینەی جە مەسەلەن ئیتر بۆ، کە دنیا بە کام بۆ نیا، ماچمێ دنیا بە کام جۆت، دنیا بە کام بۆت، ماچمێ دنیا بە کام بۆ، جۆت، دنیا بە کام بۆ، کۆت، چەنی ئیدی. سەسوودی ناچار ڕیما کەرۆ، چەنی ئیدی هامدەنگی کەرۆ. دنیا بە کام بۆ. تامنیش بۆ مێدە. ڕەمەت بۆ، ماتەمت بۆ، مەنە بۆ، سەنە بۆ. کەچی ئا گردش پی حاڵەتە پێ نویسێنێ. ئا حاڵەتە، ئۆکەی. ئینە ئێمە وەختێ گۆرانی واچا، دوێ گۆرانی واچی گنا لاتینی، ماچۆ بۆ تۆرۆ کرد، بۆ تۆریای، وەختێ ماچۆ بۆ تۆرۆ کرد. ئانە ماچۆ چی تۆریای؟ تۆریای، تۆریای. حۆز. حۆت. مەوۆ. ملوۆ. تفضل يا أستاذ موسى. حۆت. سجۆد. ملوۆ. موارۆ. وۆ. ئەسلام. بەڵێ. لەهجە ژاوەرۆیی، یەعنی هەر ست کەرۆ ئینە. یەعنی با پێک ست کەرۆ. ئەرێ وەڵڵا. یەعنی تەمام، پاوەیی تۆ یا ژاوەرۆیی. پێگری ست کەرۆ، دەمێک پێگری ست کەرۆ. ئینە تۆ تایانەش، پاوەیانەم مەزانوو بەڵام تایانەم زانوو. تایانەی چەنی پاوەیانەی ئینەشا گرد فەنم تەرە. ئەسڵەن ماچۆ بۆرێ. بۆرێ دەی. بۆرێ. بۆ، بۆرێ. ملوو. ئینە گرد کریا، گرد گرد. ملوو. فەقەت بڕەی شی، یەعنی مقدارێ بۆ. مەسەلەن ئەو پاوەیە کە ئیستیوانە کەرد تایی ماچۆ ملۆ. هەورامیش ماچۆ ملۆ. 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 ئەی ئەگەر بنویسمێ ملۆ. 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 ملۆ یەعنی تۆ ئامانی ئیشۆ چێ بووسە، ملۆ، ملۆ. ملۆ یەعنی هەرچی کەرۆ ملۆ شۆنۆ هەرمانەکێ دا. ملوو. ئینە هەر ئینە چێگەن. ملوو. یەعنی من ملوو. ملۆ یەعنی ئاد ملۆ. ملوو یەعنی تۆ ئینە چێ ملوو. ئینە هەر ئینە چی حاڵەتەنە. بەڵام سۆرانی پێ ئێمە ئینەشا پانەیە گێرتێنێ، کەچی ئینە گرد بیێ. مەسەلەن باشی مەو، یەعنی بۆ، پەتاوی مەو، مەو، یەعنی مەو. ما؟ مەو. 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 عەرزوو بە خزمەتتانە. مەسەلەن بێنێ، لوانێ. لوانێ. لوێنێ. ئانە باز من مەو سەرۆش، ئینە جوزو ئادیشا نیا. ئینە جوزو ئی، ئێ، وی، ئا چێگەنە جوزو حەرەکەی نیا. ئینە جوزو ئەسڵەکەن کە ئینە. جا من سەرۆش مەسەلەن چێگەنە نموونێ فرێتەرێ لازم بارمێ، کافیا پێنەی، چون فەقەت ئاجۆم ئەگەر دیوانەکە بوانمێ، ئینشاڵڵا ئیجار پەیما دیاری بۆ، چون ئەگەر بە وێما دەسما کەرد نویسەی، تۆ پێچێ چامنێ هەنێ، ملۆ، ملوو، ملوو، ملۆ، ملوو. حاڵ ئینە مەگەر کەسێ بەڕاسی هۆرامی بۆ، چەنی بوانۆ، یا مەگەر فرە شارەزا هۆرامی بۆ. ئەو تێ جا سەر ئینە، ئیسە ئێمە ئینە حەرەکەتەکێما باس کەردێ، حەرفێ تەرما هەنێ ئێمە مقدارێ. ئەوەتە ئانە ئەشکاوە نیەنە چاگەنێ. مەسەلەن «د»، «د»ەکێ مانە، ئی «د»، ئێمە مەسەلەن ماچمێ، ئینە کوشنۆ. ماچمێ ئەدا. ئینە بۆ بە ئەدا. ئازاد بۆ بە ئازاد. بەڵام پەی جیاکەردەی ئینێ جە «د»ی، ئینە جۆ ئینە بە حاڵەت چە ما ساچۆ، کەڵە موشکیلێ. چون «د»ەکێ ملۆ، زمان ملۆ ئاسمانۆ دەمی، نەرم سوجدەما کەرۆ، حاڵەتیۆ هەن مدرای مدرۆ. مەماو شل ملۆ بە جۆ زاڵ، زەنگە، ئازاڵ. تەنیا هەنۆ ئێمەیچ نیەنە، لا سۆرانیچۆ ئانێ کە نزیکێ مەنتیقۆ ئێمەنێ، مەخسووس مەنتیقۆ هەڵەبجەی، ئی کەلیمێ، ئی حەرفێ موشکیلە هەنۆ جۆ. بەڵێ، بەڵێ. ئینە بەعدە نیا کە لا ئێمۆ مشیۆ ئا موشکیلە دیاریش کەرمێ، چون ئێمە وێما «د»ی عادییچما هەن، مەسەلەن ما دا، دارەوان. دارە. دارە. دا، ئەگەر ئەوەڵوو کەلیمەیۆ بێ، بە «د» ئینە بۆ. ئەرێ، ئەرێ، ئەوەڵوو کەلیمەیۆ بێ، بە «د» تەلەفوز کەلیمەیۆ بێ. عەرزوو بە خزمەتتانە، ئینە مەسەلەی «د» موشکیلە ئێمە تا مشیۆ جیاش کەرمێ. ئاخر کەلیمێ چەنی. ئێمە، من میسل ئی، ئێ، وی. ئی مەسەلە بی تەمام. بەڵێ. ئەگەر سواڵێوە هەنە فەرمان. مەسەلەن ئادی، تۆ، ئینە قەراردادیا. قەراردادیا. ئینە ئەسڵەن گرد ئەلفبێیا، ئەشکاڵی هەنێ قەراردادیێنێ بەین جەماعەتی. ئەسڵەن قەرارداد مەسەلەن دیۆ چی بیێنێ یا کەما. ئادە. هەر ئینە، ئینە حۆت، ئینە ئەگەر کەرنە بۆ بە ئادە، حۆت نیارە بۆ بە ئالە. ئیجا ئی حۆتە، یەک، چی ئۆ کە زیاتەر، مەسەلەن، چی خاسا؟ چی نوقتە مەنیەیرە؟ چون چەنی زێ تێکەڵ بۆ. چی مەسەلەن یەرێ نوقتە مەنیەیرە؟ چون چەنی ژێ تێکەڵ بۆ. چی مەسەلەن ساعەت مەنیەیرە؟ چون ساعەت نیا. چی چێوی تەر مەنیەیرە؟ ئینە فرەو، چی مەسەلەن هەشت مەنیەیرە؟ حۆتەکە ڕەحەتتەرا مەعمولەن، مورانۆ، فرەو ئەلفبێیا ئورووپایا چەنە هەنێ کە گردشا دی ئینگلیسییەکەی کەرا بە ئەلفبێ و موافق بۆ پەی وێشا. زیاتەر جە حۆتی ئیستفادەشا کەردەن، جە هەشتی ئیستفادە کریان، وەلێ حۆتەکە مەعمولەن ڕەحەتتەرەن. ئینە دەنگ، ئی وێکە، ئینە چێگە، ئینە دەنگ نیا. ئینە حەرفێ بێدەنگە. ئی حەرفە بێدەنگەنە، مشۆ حەرفێ دەنگدارش وزی یاگێ تا بێوە دەنگ. پێسۆ فرە کەسی، مەسەلەن، یەعنی ئاڵۆ ئارام نیشتەنێ بێدەنگا، یا یۆ وزی لاش مێوە دەنگی. ئی حەرفیچە بێدەنگە، مەسەلەن واردەی. واردەی. وەنەی. واردەی، وەنەی. بە وەسیلەی، چەنی ئی ئایە ئینە ئامانۆ دەنگی، ئامە. تەمام، هین، تەمام. ئەسڵەن مامۆستا، دێ واردەی، واردەی. بەڵێ، ماچمێ واردەی. دە کەواتە واردەی. مو حەسنسە. کەواتە واردەی. ئینە لا تۆ کریۆ، مەسەلەن، پی شێوە یا مەسەلەن ئەگەر کە چێوێ بنویسی، ڕۆمانێ بنویسی، شەخسیەتی ئامانە دلێ سەحنەی. خەریکا قسێش کەرێ. ئاها، مەسەلەن کەسیچما هەنێ، مەوەر ئامانە، ئینە ماچۆ واردەی یا واردەی. ماچۆ وارزەی. مەنتەقەو هەورامانی، واردەی. ئەسڵەن موختەلیفما. واردەی، واردەی. واردەی. ئێمە، ئێمە حەرفێوە تەرە هەنە کە من سەعیەم کەردەن پی شکڵە دێریش. ئی حەرفێ لا زوانی ئێمەو فرێنێ. ئی حەرفێ لا سۆرانی و فرە کەمەن. لا مەنتەقەو کرمانجی سەرینیۆ، مەخسووسەن مەنتەقەو بارزانی، من ئەژنییەن چەنی، ئینان ڤێ فرەشا. ئیجا ئێمە نە پا غەلیزە کۆ مەنتەقەو بارزانیا، نە پا شکڵە کە لا سۆرانی و هەن. ئێمە، مەنتەقەو بارزانی، زوانی کرمانجی، کرمانجی سەری، بەڵام بێتر ئاڵی وەختێ عێراقەنە بێنە، بڕە بێنا نیشانشا. یاگێ دوورە، ئەخیر دوورە کە مارەسانە، دەربەندیخان، ڤێشا فرە. ئیجا ئی ڤێ، ئایا بزانمێ لا ئێمەیچۆ عەینەن ئا ڤێنە. چو شەبیه پانەینە، تەقریبەن نیمەوچانە، تەبعەن خود ئانەنە. مەسەلەن ئێمە، بەڵێ لەهجەش فەرق کەرۆ، ماچمێ واران. وەختێ ماچمێ واران، چەنی واردەکەی. وەختێ ماچمێ ولی. وەروە. بڕێ یاگێ ماچا وەروە. بەڵام فرە یاگێ ماچا ڤەرڤە. ڤەرڤەیچ ماچمێ. ڤەرڤە. ئینە بەینوو ڤێکێنە و واوەکەینە. هەی، ئینە مشۆ مەنجۆم دیاری کریۆ کە ئینە مەنزوور وارانا و وەروەنە، وەروەرو. وێژەن. وێژەن، ولی. دانێ سەرینی مەیە، بە حاڵ، وشان نزیکو دوانە واری کەرا. ڤێ ناسکە. ڤێ سوێدی. تەمام. ئیجا ئەگەر ئێمە جە ئینگلیسی سوئاڵ کەرمێ، یا ڤێ سوێدی، مەسەلەن ئەلفبای لاتین سوئاڵ کەرمێ، فرە بێهتەر بەدە. ئینە حاڵەتێ وێژەن کە پێسە ئانە، جلە کۆنەکە کاکەی باری، ئەیزەن بەری لا خەیاتی هۆشاوەرازۆ، کەرۆشاوە وراز، پەی مەسەلەن برای تەری. مەعلوومەن بەتەر ئای خەیاتی فەرقش، یەعنی جلێ تازە دەی، نەک ئانە زوو. کە واران، وەروە، ولی، ویژان. ویژان نیا. واران نیا. ولی نیا. ولی یاگێ، ولی هەنە. هانەگەڵی گرد و ئاکەدیما کە تۆماشی خاسا. Basha, hana gala garakish bi chiwe binwiso, ima shad kishno. Hana zinde. Ba Tawelish, Hawraman bashu Kurdistani Eraqi, gird pasa macha. Gird ba wawa ina kena. Tamam. Ke yawa age waran waro. Bale, waran waro. Ka nabe be, ina waran, waro. Inja ema kay bizani aya asasan ema ba niyazi gilmi chi harfi ka V bo. Na wala, fira waxti masalan machi bive, give. Fire fena. Bive, give. Give. A waxta give. Ina itir V-ta har hana, wali fira kam. Ina la farsichu hana, farsi waxte wesh macho, macho maru. Macho maru. Macho wali. Macho maru, wali. Macho wali pe nami kabra, masalan Puriyay Wali. Wali, yani macho. Macho ولی من اونجا بودم یا نبودم. Ba V macho. A waxta ise fenga kunu wala dasturi, dukan dukan kabray farsi, nazanish fars, a bo fars, waxte dukan shana, waxte ta kida kin la duru, na kan to ko, so tu, sa tu, wali kara pen, wali machi ya wali machi. Wala tu don, tu de koro de. Ema ina chima tamamana. Itir ishkal maniyana, acha hana ka acha hana ka la ema hana, inacha ja jaf aryo macho bulbul buba bulbul. Inacha ham ja soranana u ham ja fira yaga, fira yagana, ham ja soranana ba xot yagi kotan, hinishka. Ina ka be ba, bo ba re. Le, kamal, fira yagi macho kamar, fira yaga macha kamal. Jamal, jamar. Arzim bo xizmatta, itir he u he, baqi harfakani ema chani sorani hich tafawutma niya, diyara re chana ema chaksa edisha, hi ema han, re qalawakish ka macha, xati binu chino rekey, edish la emashu han, han. Inja mamosta, jim, he, che hanma, he. He chanish, tamam. Masalan ja axiru harfiwa, masalan hot harfi. Yani masalan mazani ba chesh miniwisush, ba chesh miniwisush. Agar masalan ina hotu ema. Ana hotu ema. Ba che guna hotiyo. Ija bizanmi, bire yagi macho haft. Haftich. Bire yagi macho haft. Ba he miniwisush. Ba he miniwisu, hawlazmi haft. Haft niya. Haft niya. Arzim bo xizmatta na ina. Inja chi wichka chega han, dile sorani ra, usayma waxte tawajush ishara kardan, hamzakan. I hamza edish harfe bedanga. To har galazi gire, nimaza dang bar be. Ka dang bar aw ina dange ibtidayiya. Hanjara guri girena ka machi a. Yani danga ka bar aw, macha a harfa. حەرفە هینە جوزو ئا سامتانێ. سەواو تۆ گەرەکتە بۆ، بێ تەلەفوز کەری. دەنگ بەرنمێ مەگەر فرە یاگێنە یۆ چی هینا باری، چا دەنگدارەکا باری. بۆ. بێ. بۆ. بوو. وێش تەنیا تەلەفوز مەکریۆ. هیچکام چی هینا، بێجگە، هیچکام نە، بەعزوشا مەسەڵەن کریۆ، هینو کەری مەسەڵەن. وەڵڵا ئایچ هینو حەنجەرەکەی مەنێ. ئینێ کریا، بەڵام ئەکسەرەن مەکریۆ. جا ئینە بەحسێوە هەن کە ئوستادێوی ئێرانی باسش کەرۆ، ئوستادێوی ئینا بە نامێ دوکتۆر مەهدی مشکاتەددینی، کتێبێوچش هەن لا ئێمەوە. باسو ئانەی کەرۆ کە بەعزو چی حەرفا باواکێنێ، بەعزو بێواکێنێ. واک مەنزوورش ئا دەنگەنە، ماچۆ کامێ باواکێنێ. گۆشت گێرە، ڕۆشش کەنی، ماچۆ گۆشت گێرە و کەلیمەکەی، حەرفەکەی تەلەفوز کەرە. یانی وەختێ ماچی، هیچ دەنگی نیا. وەلێ پاسە کەرە باشە. ئینە تا دەنگی ماچۆ، ئانە باواکە. تەقسیمبەندیێوی تازەن جە زوانشناسیەنە، ئەڵبەتە ئانە جار جوزئی بەرنامەو من نیا. تەحقیقاتی تایبەتیش لازما تا ساق بۆ. وەلێ ئا چا حەدەنە کە هەن باس کەروو نیشا، ڕەدەبەندی کەروو، یادداشتم کەردەن چێگەنە. کەرێ باوە. وەڵڵا ئینە کە مێزۆ، بەڵام پاش خۆی کریۆ دەستی جبزی سەرو، گەل غەزێت، ئەرواما واتما. عەرزم بۆ خزمەتتانە، ئێمە هەرمان و ئێگە ئامایمێ سەرو هەمزەکەی، هەمزەکەما واتما، چی بێدەنگە چەنی ئاکەی بۆ بە ئا. ئا. چون ئانە ئەو بێدەنگەکە وێش بە ڕەحەت تەلەفوز مەکریۆ، چون تۆ هەمیشە ئینەکە گەرەکتە، مەگەر چەنی کەری، مەسەڵەن ڕا، با. ئاکە ئاشنێ. بۆ بە ئا، مەسەڵەن ئانەی، ئانە کە من چا نویسەنم، ئانێ. ئانێ، ئیشارێ. ئانێ. عەرزم بۆ پەی ئووی. ئووکە درێژە، باڵیکە درێژە. ئوونێ. ئوونێ من چێگە یادداشت کەردەن. ئوونێ، یانی ئایچ هەر ئیشارەن بە دووری، وەلێ دووریۆ شناختەشودەتەر. ئانێ، ئوونێ کوچۆ دووری. ئیجا چێگەنە ئەیزەن باسو هینیما پەی کەرۆ، ئۆسای، ئۆسا. ئۆسا، یانی ئۆساکار، یانی نەجاڕ، یانی کەسێ کە ئۆسایی مزانۆ، بەنا. بەڵام ئۆسا، ئینا هەر چی، هینەکە، هەمزەکە واتما جە لاو ئێمەوە، بینی، یانی پی شکڵە. ئۆسا، ئانە هەنە یانی ویەردە، قەدیم. فەرقش چەنی ئۆسای. بەڵام کەسێ کە هۆرامی نەزانۆ جوو ئێمە، بە هەردوی هەر یۆ ماچۆ، هەر ماچۆ ئۆسا، هەر ئۆسا. یانی ئۆسا دیوانما پەی کەرۆ و ئۆسایچ هەر زەمان، وەلێ ئێمە مشیۆ بزانمێ تەفاوتە. ئینجا ئینێ، ئێ، یانی ئایچ ئێ. ئێ. ئایچ ئێ. ئێ وەسە، ئێ وەسە. ئینە، کەچی ئینەما هەر پەی بە نەوعێ دووانە لە سۆرانی و باسما کەرد کە هەر بە یەک نەوع پەیش کەرد. ئینە ئی، ئینە ئی. پاش لیلێ کریێنە، هەر پیش کوڵە بنویسی. جا تۆ کە بلی چاوە بنیشی، فرەو کەلیما مەسەڵەن سەرو بنویسی، ڕەحەت ئینێ تەپێ نویسا، کەس زانۆ. تەمام. کامپیوتەر واتۆ ئینێ نیا، تاوش گیرمێ چاوە بنویسی. ئەچی بێ سوئال، شەک هەیا ئایا فەرقو ئی، ئینێ چەنی ئێ وەسە هەن ئا فەرقە. ئینە فرە یاگێنە کتێبانە بینیش بە سوورەت دوێ یێ نویسیان، پێڎا نیشانە بۆ یێ، ئی فارسیەکەن، ئی. ئی، ئیران. تۆ وەختێ نویسی ئیران، منویسی و ماچی ئیران. ئێمە ماچمێ ئێران. ئەمما فارس وێش ماچۆ ئیران. ئێمە چەنی نویسمێ ئێران؟ ئێمە. ئێ، ڕان. بەڵام سۆران منویسۆش ئیران، وەلێ ماچا ئێران. ئێمە ماچمێ ئێران. فارس ماچۆ ئیران. ئینێ ئی تەفاوتیشا. ئا وەختە چێوەڵتەر من جوم لازما ئیشارەش پەنە کەرێ، دەنگێوی نیمەدەنگە، کەسرێوی نیمەن. بڕێ یاگانە بە حەق نەنویسیان. بەڵام بەداخەوە بڕێ یاگێنە تازەگی دیوانی تەماشا کەری نویسیەنە، جوملە دیوانەکەو بێسارانی جەسمەنە چاپ کریان، نویسەنش و جای ئینێ نویسەنش. مەسەڵەن، ئێمە موانمێ شێعر، دیوان و شێعرەکانە ماچۆ دەردە دووری. دەردە دووری. نیمە کەسرێ و نیمە دەنگێ و گنۆ ئیچێنە. بەڵام ئەگەر تۆ بنویسیش، کە پاسە جوم مامۆستا مەلا ساڵح نویسەنش دەردی دووری. ئیجا ئینە ئەگەر یەکەیج نەبوو کە بوانۆشۆ دەردی، کە موتمەئینەن مەنزوورش ئا نەبیەن، مەنزوورش دەردی دووریە. دەردێ. وەختێ ئێمە ماچمێ، چێگە تەماشا کەردێ، گۆشدێ، تەوەجوه کەردێ، ماچۆ دەرد دووری. فەرقشەن چەنی دەردێ دووری. ئێمە هۆرامی کە واتما دەردێ، جەمع مەنزوورەما. دەردێ ئەحمەد، فارسەنە هەن، سنگ سخت. بەڵام واچمێ سەنگێ سەخت، مشۆ واچمێ سەنگێ سەختێ. ئەگەر درێژەما کەردەوە، ئی ئیستفادەما کەرد، حاڵەتو جەمعیش هەن. ئیجا من ئیسە دیوانو شاعرانە، معموڵەن چو شاعر وەختێ شیعر نویسا مشیۆ تعدادو هجاکا جە زوانی هۆرامیەنە مشیۆ ڕێکی شاوزە. ئاوەتە هەر دەنگی وی گولانە و نیمە گولانە، جە مەجموعەنە گاهەن بوو بە هجێ. جا وەشە کەرو یا کۆمەک کەرو بە هجێ تەرێ. ئا وەختە ئا ئامێنێ فرە وەختێ جیاتی واتەیش ماچۆ دەردە دووری کوشتا. ئا وەختە جە دەس دەردە دووری. ئینە ڕیشەش هەر مومکنە جە کۆنۆ ئاوا بوو. بەڵام وەختێ واتۆ زیاڵ کەرد. مەسەڵەن، واتۆ دەردێ، یەعنی جەمع. دەرد. تەماشا دەردێ کەردێ. ئینە مەبۆ ئێمە. ئانێ هەر پاشەکەوە بازمێش چا دیوانو بێسارانیەنە کە ماموسا ئەنوەر، ئەنوەر بوکانی نویسەن ئاڵی تەوەجوش کەردەن پی مەسەلەی و ئەوەوانای دیوانەکەی فرە ڕەحەتتەر و وەشتەرا چانێ کە جەسنەنە خسنە زەحمەتی فرەش کێشان، وەلی ئی ئشکاڵەی مادارو هینش کەم سەنگینی کەوت چا. ئینە هەر نەنویسەیش خاسە، ئا کە ئینە ئەوەتە فرە کەما، ئینە تۆ جە زوانی عادیەنە ئێمە مەواچمێ، بەڵام جە شیعرێنە، دیوانێنە، ئینە هەن، وەلی فارسیش مەنویسۆش، فارس وەختێ ماچۆ، ماچۆ سنگ سخت، باغ دلکش. تەلەفوزەکەشم سەمێ. عەرزم بۆ خزمەتتانە، ئێمە ئینە ئیتر سەرو ئینە باسی مەنەمەنە. ئینجا یەک چێو هەن. من هەر پاسا عەرزم کەردی دی، خراپ نییە ئێمە ئەگەر ئینە بە ئەلفبای لاتینی ئەلفبا بنویسمێ. چی کتێبەنە ئیشارە کەروبا بە یەک سری نیشانە، بە یەک سری حەرفا، ئەچێگەنە مەجموعە نیشانەی بەینەلمەلەلییەش دێنێ کە جا ئەلفبای لاتینی ئیستفادە کریا کە تەقریبەن چەنی هینەکەو ئەلفباو ئێمە، یانی زوانو ئێمە، خەتو ئێمە، ئەپینەیەکی ئینا ئەچێگەنە فرە ڕەحەتتەر من بێت. فرە ڕەحەتتەر، چون ئینە سەعیەش کەردێنە جوابگو نەک تەنیا زوانو ئینگلیسی بوو، جوابگو زوانا دنیای بوو. ئینجا با تەوەجو پانەی ئێمە کردیوە، مەسەڵەن، زوانی مەجموعەی جە گوشی و جە دنیایانە چینەیە ئیستفادە کەرد. وەلی ئا ئیسە باس کەردەیش من ئەجۆ مەقدارەوە ئێمە بنیشمێرە بزانمێ ئەلفباکەی کە کرمانجی ئیستفادەش چەنە کەرا. جا بەشو سەری کوردەواریەنە و هەتا بەشێویش جا کوردستان عێراق ئیستفادەش چەنە کەرا ئاڵێ ئەلفبێوشا دیارە ئاڵێ شۆنەو ئەلفبا تورکیەکەی کۆتێنێ جا وەختێوەنە. بەڵام تە شۆنێ تەغییراتی وەش کریان. وەلی بەرحاڵ ئێمە بزانمێ ئایا ئانەیە بارمێ بینیەمێرە و چەنی ئی چێوە بەینەلمەلەلیە متابەقەتش کەرمێ و بزانمێ چەنی زوانەکەو وێما، چەنی پەی سۆرانیەکەی، ئێمە ئیسە دەستی ئاڵنەمان نەڵاننە و بە بڕاو مشۆ نەکەرمێ. فەقەت ئا جیاوازیە کە هەنێ بزمێ سارا، ئەما ئێمە مشۆ کارێ کەرمێ هەم ئاڵێ تاوا شیعرەکان مۆلەوی بوانا و هەم ئێمەش تاومێ وەختێ ئینەیە فێری بیمێ تاومێ مەسەڵەن دیوانو هەر شاعر یا هەر ڕۆمانو هەر کەسی بەسەلای نووسیان تاومێ بوانمێش. پەی مەسەلەی لاتینیەکەیش ئێمە تەوەجو کەرمێ پانێ. جا پیشنهاد وانێم وەختێوەنە جەماعەت جا ڕەفیقا کە شارەزاییشان، بنیشارە دەورو هاتین، یانە باس سەر کەرمێ، ئایا ئێمە گەر پانەی ئەلفبایا بنووسمێ، جارە ئەگەر بە ئەلفبای لاتین بنووسمێش، ئیمکاناتی فرەما پێ کریەوە. ئەز جوملە بێتم بە کامپیوتر و نویسەی و مانۆ و ئا جۆرە بەزمی کە کریا بە نویشتی بە لاتین سەرو کامپیوتریەوە. دیارە بە ئەلفباو ئێمە هەڵای نەکریان، موشکڵە، ڕەحەت نییە. وەلی چاگا ئیمکاناتما هەن. بۆ شۆنا لێرە زاڵەکەیما کە چیگە دەرس مەوانا بە ئەلفبای سویدی و ئینگلیسی نیشە ئاشنەنی، ئینەیە هین کەرا. ئێمە هیچ، ممکنە فرەو یاگا دنیاێ ئی نەزەرێ بۆ کە بە ئەلفبای لاتین، ئەسڵەن ئەلفباکەی فاڕا کەراش بە لاتین چون نەهایەتەن ئانە ڕەحەتە، ئانە خاستەرە. گرد کەس تەوەجو کەرو بە ئەلفبای واحدی. وەلی جا چاگاڵی گیروگرفتشانێ، بتم شو گرانە چیروانێ، تەقەبوڵو ئانەیە کەرا کە ئی گردە کتیبا جارێ تر بازنویسی کەرا، وە عەزەن بنویساشارە. جارێ مە چارە حەزۆ ڕەحەتین. ختامو ئینەیە شیعرێوە، شیعرێوە و وەڵای نا وەردەستی یانە جوم حەیفە نەوانش پەیتا. شیعرێوە مامۆستا مۆلەوی تا پێ مامۆ. پەی، ئەگەر تر سوالێوە نیەنە با جەلسەکەیما کۆتای با. جا من کلیەی ئینەیە پاش کڵەن نویسیان بوانوشۆ، وەلی مەوانوشۆ با شیعرەکەی بیل نەوبوو. پاش کڵەن وانوشۆ کە من جوم مشۆ بوانوشۆ. پا شۆ جوری دیارەن چەند ساحب نێشەن. تۆی دەروون وە خار نێشی وێت ڕێشەن. هەرچی بوینم شێوەی تۆ پێشەن، دڵ وە هەتیتەی حەسرەتدا کێشەن. هەر ماهێ نۆ بۆ حاڵم پەشێوەن، چون هلال شێوەی ئەبرۆی تۆش پێوەن. نە شەو ڕاحەتم، نە ڕۆ دڵشاڵم، شەو زڵف و ڕۆ ڕووت مەوزۆ وە یاڵم. شمشاڵ و نەرگس، وەنەوشەی چەمەن، سەیرشان ئازار بینایی چەمەن. ئاڵ مارۆ بە ویر تەرزەکەی باڵات، ئەو دیەی مەست، ئێڵ خاڵ ئاڵات. سۆچنۆم حەسرەت دەرد جیایت، نەک چون بڵێسەی یاڵ تەنیایت. وە مەرگت دیڵەم هام نە گوزەردا، منیش لام لای تۆن ئارۆ یا فەردا. مطرب مەقامێ، دەردم ناچارم، ساقیا جامێ، دۆست ئینتزارم. جا ئەگەر ئشتباه نەکردم، مامۆستا مەولەوی شێشە پەی